चेहरा, कितनी प्यारी आँखें, कितनी प्यारी आँखें, ये आँखों से छलकता प्यार। कुदरत ने बनाया होगा फुर्सत से तुझे मेरे यार, कुदरत ने बनाया होगा फुर्सत से तुझे मेरे यार। का कही भइया, फुलगेना आजकल देखाए नाहीं परत हैं। का जाने अब्बे गोबर ओबर फेंके आवा, इही नाते खेतवा के रोडवा किनारे बइठा हई। अब आए जाती राम जाने, एक बार देख लेतना तो हमार जियरा जुड़ाए जात। अरे दादा, ई दहिजरा के पूत करठवा, जहाँ जाओ तहाँ पिछियाए रहत है। घर से निकलो तो ई पहुँच जात है, कहूँ ना कहूँ तो ई जरूर मिल जात है। केतना सोचित है कि हम्मे कहूँ रास्ता में ना मिले, ना मिले, लेकिन ई करठवा मिली जात है कहूँ ना कहूँ। अरे धूप में निकला न करो रूप की रानी, हाय धूप में निकला न करो रूप की रानी, गोरा रंग काला न पड़ जाए। धूप में निकला न करो रूप की रानी, गोरा रंग काला न पड़ जाए। मस्त मस्त आँख से छलकाओ न मदिरा, मधुशाला में ताला न पड़ जाए। हाय धूप में निकला न करो रूप की रानी, गोरा रंग काला न पड़ जाए। दहिजरा के पूत, तोहर खटिया निकले करठऊ भुजैठऊ। हमें देख देख के गाना ना गावा करो, हाँ, नहीं तब चलित ना देखना से कहित बाटी। तू देख के करठऊ हम आवत बाटी, हाँ? हम तो जात रहन खेता में। और जैसे हम खेता जाइला, तैसे तू आके रोड पे गाना गावे लागल हो। हाय देखो यन्ने, अरे एतना ना तू गोरा रंग पे घमंड करो, इतरा हो। तुमसे बहुत सुन्नर सुन्नर परी हैं, जानियो। तोहरे बिना हम दुबरान नाय बाटी। हाँ, हाँ, तब हमहू ना तोहरे बिना दुबरान, करठऊ जल्ला हऊ। के तोहर दोस्त बनी, जहाँ जाबो तहाँ भूत दिखाई देबो। हमरा 72 जने बाटे हैं, ठीक है? 72 जने हैं तबे, तबे मोबाइल में रिचार्ज करा के होई तो कहबू, "कल्लू कहाँ है, कल्लू कहाँ है?" तब कल्लू के याद आए, तब 72 जने नाहीं आवत है कामे। हाँ, तब कल्लुए काम में आवत है तोहरे। ढेर बनो ना कल्लू, जाने हो ना, तब चल के ना देखना से शिकायत कर दे तोहारे कि देखना है काकी, ये हमें देख देख के हरदम गावे ले और हरदम छेड़े ले हमें कि जब जब हम खेते जाइले तब तक के आया हमें छेड़े लागेला। तू हमरे मम्मी से शिकायत करबू, हाँ? अपने बूढ़ा से तू हमार शिकायत करबू? मने तुहे अब हमरे ही शिकायत करे के रही गए? तू हमें ऐसे परेशान करबो तो शिकायत करही के पड़ी। तोहर मम्मी ना सुनिहैं तो हम अपने माई दादा से कहि दियबे। तोहर कूट जाए देहिया ना तब सही होबो तू। अरे फुलगेना, शिकायत तू चाहे हमरे मम्मी से करो चाहे अपने मम्मी से, लेकिन बड़की अम्मा से ना करो शिकायत। ना तू अगर हमरे बड़की अम्मा से शिकायत कर देबू ना तो जवन दुई थरिया खाना खाए के मिलत है ना वो हमें नहीं मिली। यही लायक तो हइये बाटो, बस दुई थरिया पे जियत हो, उनके घरे खाओ, उनके घरे खाओ, यही लायक तो हइये हयो। नाही फुलगेना, ऐसन बात नाही है। अरे हमार फुलगेना, हम तुहसे बहुत प्यार करे थे, तुहें देखे खातिर एक झलक ना हम कहाँ कहाँ ना चले जाए थे, सिवाने में, जंगले में, रोडे पे। बस एक झलक देखे खातिर और तू हमें देख लेबू तो तोहार पारा सातवें आसमान पे चढ़ जाला। अब हम गाना गाए देते हैं तो उनमें कवन बात हो जाता जब तू गाना सुन के भड़क जाती है? तोहार ऐसे गनवे रहत है, जहाँ जहाँ जाइले तहाँ तहाँ छेड़े लागल हो। मने गाँव जवार का कहिया कि इनके सबके देखो इश्क मोहब्बत चलत बा। अच्छा अच्छा, अब हमरे समझ में आई गए। एकर मतलब ई बा कि तू कहेलू कि सबके सामने मत छेड़िया। ई बात तो फुलगेना तू सही कहू, अब सबके सामने तुहे नहीं छेड़ब। अच्छा कल्लू, तोहार गाना बड़ा नीक लागेला, एक ठे कौनो औरो गाना सुना उना देतो तो हम जाइत घरे। अरे फुलगेना, अब तुहे हम कवन गाना सुनाए, तू तो हमार दिल पहले मारे तोड़ दिहू। चाकू घुड़ोस दिहू हमरे दिला में। हो मुझे अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था। हो मुझे अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था। मेरी हड्डी जहाँ टूटी, वहाँ का अस्पताल ही बंद था। अबहिन तक तो गनवा गावत रहो, अब तू शायरियो कहे लागियो। अरे का करी, दिल तोड़ दिया तूने बेवफा, गरीब जानकर। ये कल्लू, ये बड़की माई तोहर आवत ही, बड़की अम्मा। अरे कहाँ आवत ही दादा? डरा गयो, डरा गयो कल्लू, कहूँ ना आवत है बड़की अम्मा। अरे हम तो मजाक करत रहन तू से। ऐसन मजाक हमें पसंद नाही है फुलगेना, बता देते हैं, हमरा हार्ट अटैक आ जाता, बड़की अम्मा का नाम लेते ही ना हमरा हार्ट अटैक आ जाता। नाही, ऐसे बात नाही है। अच्छा ये कल्लू, हमरे मोबाइल में रिचार्जवा कराई दियो और एक ठे गाना सुनाई दियो, तब हम जाई घरे। तब नाई मनबू तो सुनो एक गाना। जब से मारे लुअकिया धसा के गोरी, हो जब से मारे लुअकिया धसा के गोरी, दिलवा तब से बेचारा दीवाना भइल। जब से मारे लुअकिया धसा के गोरी, दिलवा तब से बेचारा दीवाना भइल। वाह वाह कल्लू, ई गाना बहुत अच्छा है, कहिया ई गाना याद करियो कल्लू, बड़ा नीक गाना बा। अरे का करी फुलगेना, हालात अइसन बन गए बाटे ना कि कुल गाना गावे के परत बा। अच्छा, अच्छा, हम जाइत बाटी, अब बिहान फिर आइब खेत रखावे ना, तब आयो। तब यही टाइम में पाऊ, लेकिन आ जाओ, ठीक है? हम तोहार मोबाइल रिचार्ज कराए दिया बा। ठीक है फुलगेना? हाँ, हाँ, ठीक है, हम आ जाब, लेकिन हमरे फोन में रिचार्ज कराए दिहो। अच्छा, ठीक बा, ठीक बा, चलित हब्बा पैसा सबसे वसूली से, तब तोहार मोबाइल रिचार्ज करवा देत है। लेकिन फुलगेना, हमरे बड़की अम्मा से ना कहू, ना तो हमार बड़की अम्मा उल्टे टांग दिहैं। मर्दवा सामी लोग, वीडियो कैसे लागे हो? और गनवा कैसे लागे? अगर हमार गनवा अच्छा लागे हो ना, तो हमरे वीडियो पे जाके लाइक कर दो, और चैनल पे नया हो ना, तो चैनल जाके झट से सब्सक्राइब कर लियो। अब बिहान बिहान फिर हम नहीं बोलाई ना, बिहान और गजब गाना गायबन के लिए।